Intro, intro, het was Vlaamse en we weten behunstek of nantri. Precies.